Komisaun Reguladora Arte Marsiais, CRAM, fasilita formasaun kona-ba jestaun organizasionál, planeamentu, monitorizasaun no relatóriu ba funsionáriu CRAM. Formasaun durante loron tolu ne'e realiza iha salaun Dalan ba Dame, CRAM, Bidau Lisidere, Dili, kuarta-feira, loron 21 fulan Agostu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Arte e Kultura, Jorge Soares Cristóvão, husu ba CRAM, tantu nasionál no munisípiu presiza transforma no sensibiliza ba sosiedade hotu katak arte marsiais nu'udar arte ida atu hatudu sira-nia talentu desportu nian. La'ós ba baku malu nian, aktu ne'ebé durante ne'e akontese iha públiku, ne'e la reprezenta grupu arte marsiais, maibé ne'e em nome indivíduu. Husu ba CRAM atu, ou funsionáriu sira hotu ne'ebé mak iha CRAM nia munisípiu, CRAM atu transforma pensamentu ida ne'ebé hatudu katak arte marsiais nu'udar arte ne'ebé maka dala ruma sempre koñese ho krime, maibé husu ba arte marsiais, husu ba CRAM atu transforma, sensibiliza ba sosiedade hotu katak arte marsiais nu'udar arte ne'ebé maka atu hatudu sira-nia talentu desportu nian ba sosiedade hotu. Aktus ne'ebé balu halo, ne'e aktus pesoál, tanba ida-ne'e mak ita hakarak CRAM atu nafatin kontinua sensibiliza papél ne'ebé maka CRAM rasik iha ba ita-nia sosiedade tomak, ha'u hanoin katak atividade ida-ne'e CRAM halo hela, husi tinan kotuk. Tuir lei númeru 5/2017, ne'ebé maka ko'alia kona-ba regulamentu arte marsiais, tanba ne'e maka hasoru iha tetona. Husi lei ne'e rasik, CRAM tinan ida-ne'e, iha orsamentu 2025, kontinua atu halo sensibilizasaun husi lei ne'e rasik, tanba ne'e maka kona-ba suspensaun, ida-ne'e iha desizaun Konsellu Ministru, bainhira bele kontinua fali sira-nia atividade, mas, em princípio, CRAM halo nafatin nia servisu ne'ebé maka CRAM rasik iha. Enkuantu, Prezidente CRAM Octávio da Conceição hateten, formasaun ida-ne'e ho funsionáriu CRAM husi nasionál no mós munisípiu sira, hamutuk ema na'in 40. No objetivu husi formasaun ne'e maka atu mellora liután funsionáriu sira-nia kapasidade, koñesimentu no abilidade sira, atu oinsá mak bele halo planeamentu kona-ba relatóriu sira, hodi atinje padraun servisu iha CRAM. Oportunidade, saudações desportivas, Ministério de Juventude, Desporto, Arte e Cultura hamutuk ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais, ohin realiza atividade formasaun ba funsionárius CRAM nasionál no munisípiu sira, husi munisípiu 12, ne'ebé ohin sei hahú halo formasaun ba loron tolu, husi dia 21 to'o dia 23 de Agostu, tinan ida-ne'e iha Sekretariadu CRAM. Objetivu husi formasaun ida-ne'e atu funsionáriu sira iha ona kapasidade, koñesimentu no abilidade sira ba oinsá mak bele halo planeamentu, kursu monitoring sira, oinsá mak prepara relatóriu sira, atu nune'e bele atinje padrões de servisu sira iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura ninian. Formasaun ida-ne'e halo mai husi planu ne'ebé maka CRAM tau ona iha planu asaun anuál tinan ida-ne'e ninian. Terus formasaun sira-ne'e bele hahú ona iha fulan hirak liubá, ne'ebé tanba formadór sira-ne'e mós ida iha preparasaun, tanba ohin ami foin maka bele realiza. Formadór sira-ne'e maka mai fó formasaun ba staf Sub-CRAM no CRAM nasionál ne'e, formadór sira-ne'e mai husi Diresaun Nasionál de Planeamentu, Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura rasik. Tanba hakarak atu funsionáriu sira iha CRAM bele iha ona koñesimentu ba halo planu, halo monitorizasaun, halo relatóriu sira-ne'ebé sira balu halo. Portantu, partisipante husi munisípiu Ainaro, Inácio da Cruz dehan, liuhusi formasaun ida-ne'e bele mellora sira-nia kapasidade nu'udar ajente institusionál, oinsá mak bele garante servisu ho profisionál liután iha terrenu. Husi formasaun ne'e atu melhoria kapasidade ajente instituisaun nian, oinsá maka bele garante profisionalizmu staff nian iha terrenu para bele responsabiliza ba kredibilidade staff nian iha instituisaun. Tanba ita hatene funsionáriu Sub-CRAM, ema ida de'it, ninia servisu boot tebes, nia kontrolu postu haat ou postu lima hanesan ne'e. Tanba ne'e, funsionáriu staff Sub-CRAM ne'e, nia tenke kapasita ninia kapasidade de formasaun sira para hodi nune'e bele garante nafatin ninia, ninia relatóriu sira la'o ho responsavel ne'ebé maka Sub-CRAM nian. Tanba Sub-CRAM la hanesan ho instituisaun sosiál tanba sosiál barak. Sub-CRAM iha munisípiu ida, funsionáriu ida de'it. Funsionáriu ida de'it, ninia responsabilidade ne'e boot tebes. Ohin ida-ne'e maka ha'u bele informa ita-boot sira ba perguntas primeiru. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.